Shalom. Salam sukacita dalam perjumpaan iman hari ini. Mula naka na pabuku nai Mauri, ita paraga bali ka ta latna yai, ta acara Pamaringu Ati, ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Mede ka oli dadi buha kata habayang pata karaiya na padulangu nai Mauri. Mede kata karadaku kata habayang. O Mauri ma, ma aingu ta awangu majaga. Mahaila pamanopangu. Mabuda lupa jaga wu. Walungu tapadaumu na mabiha. Kamu woki gama ati mapadenu latna yai. Kamarangu ya na limu. Amin. Oli dadi buha, na pulu li nai Mauri, walungu ta kitab Habakuku, ta kawodu ka-3-na, ta dalaru 13, lapakungu ta dalaru 19-na. Oli dadi buha, na parenungkan dadu ta latna yai walungu ta buku Wasiat, na majudulna Kupakalua mulaka na Maurigu. Mauri Allah iya yaka na kaloga morukugu. Bana wolu ge na wihi na mahalaku merang ka na ruha. Na pahalaga baku halaku ta paledi-paledi. Winangu na kitab Habakuku, ta kawodu 3-na, ta dalaru 19. Oli dadi buha. Enya na hatau mahalemu, na mamoruku meha-mehangu ta rami. Duna na habaya-habaya pangatangu le Mauri. Na habayang karaiya Mauri, kana watu bakul naina, na mawalungu ta tadula, na mapatoninya na lara hagang ta umana. Lara nau mahagangu ta umana. Na pakaraina kana watu naina winangu, ana gehuru tapa dauna. Ta ladu-ladu bana habayang. Yaka bana rama, ana rama ya. Ana woki ya wainya ai. Bana jukar ya. Ta nauna ka ladu-ladu bana rama ya. Taka na watu nauna dana gehuru ma duna. Ta daungu-daungu na manungu duna ya waigana na mahalemu. Yaka bana piyaku winang bana gehuru na watu naina. Ta nauna bana habayang karaiya nau. Taka neka na laduna nau, an pakatanangu le Mauri. Kagarki na dumu Mauri daku ita maya ana gehuru na watu nauna. Taka dina gapi ya Mauri. Kamu ita ya dakaluamu. Dakalua limamu. Dakalua wihimu. Dada pakalua ma kadi mana. Dada pakalua ma kadi nauna. Toma neka na ladu na nawaiha. Andadi kana epu. Taka na watu waigana na pa itana. Atu nyaka ana toma bana tama ta rowak. Ite kanauna. Ana tada pa'ayi ne Mauri bana patakanya tama halimu waigana nama inya tala. Oli dadi buha, tadalu bana habayangu nawunangu Habakuku. Ana patomanya. Dune Mauri na peganaya nama dadi na pahaga nai nawunangu Habakuku. Taka dune Mauri e jalanya bana opada, bana itada, bana hadidida. Dune Mauri na patutu ja dawo matana. Kagera wudum. Kagera diu namu nama palakunya nama dama kalung. Taka na ke Mauri na penya. Nama pakabunu na penya. Nama tawaiha na pejala. Nawunangu Habakuku bana banaru. Tadalu bana itaya gaha manai ne Mauri. Bana patakanya na bihana. Yeya duna. Kalangka ba ainya na haduka moruku. Na dapiaku. Taka duna nawunangu Habakuku. Tadi yeya bana panaunya i Mauri. Bana pahalaku yaka na morukuna. Bana kadingi ya na padulangu ne Mauri. Bana kadingi na kalua walungu le Mauri. Tauna kanau, na nama tu pangalangu neka ganaya na pawuku ne Mauri Ala. Oli dadi buha, le duta lana yai, engka na pahabayang karaida na padapawone Mauri. Patanauna na parahada. Patanauna na paitada. Abidi bami bulanye Mauri. Abimi bami gehuru walung ta perhayami. Laiduna. Di widang kangka oli dadi bu. Taka na kuwahan, na kaluan, ainya laiduna. Na pawuku ne Mauri yeyaka nama kalu, nama padena, nama madung. Taka bati pabalikanyaka. Tapangadang da duta taurara. Penya, mupamani langutakanyaka i Mauri? Penya, muperhaya langutakanyaka i Mauri? Amin. Oli dadi buha, mai dekata habaya. Na tubali ga maka o Mauri ma. Na aimu dapakira. Adamu kiri ya na doku jala yeka na dapemu ma. Mupatubu pamadu ga meya na pulu limu na parangu ma lakna yai. Tangka na mapiaku ama itaya na pawukumu tamuruk mania ma lakna yai. Amin. Tomanau tudu na paragada duta lakna yai. Abi bula di kamu like dan kamu subscribe. Mauri Yehu na tulu da duta bulu da. Yeka na YKB, Yayasan Komunikasi Bersama. Salom. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat Saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.